Telecast lasr ofong uh. Kuloh nuh sin God ke moul lasr nuh kwewa. And welcome. Na inge tuhpan kuhtuh srihke lasr. Mwet wia share-ye live se lasr inge na kuht fahsr nuh met. Kowos suc ma tuhkuh wi kuht an, nuhnak muhnahs kahsrweyacn kuh in share-ye live stream lasr ohiyac kuh telecast lasr uh. Kom fin kuh in like-ye kuh share-ye, nuhnak muhnahs, wi kac. Kuloh nuh sin God. Asun na liyeyuck. El se na nga liyeyuck Kahs in Kol live lasr uh na nga kuh in fahsr nuh met. Ac kuloh ma luhlahp pa nga liyeyuck inge. Kom na sifil share, share-ye. Kuht nuh kwewa in tuhkweni kac. Nga ac muhkwena ohiyac kuh, as you can see, nga na pa oasr uh. Deacon Driscoll, Tamuhlwel Sarla, Lay Minister Frank, elos kwewa ac wacngihn, etuh wi ohiyac kuh. Nga muhkwena pa ohiyac kuh, ahkfahsrye telecast lasr ohiyac kuh. Na oruh nga ngihsre ma luhlahp sum, fin kom wi ah, nuhnak muhnahs kahsrweyacn kuh in share-ye telecast lasr uh, kuh like-ye friends lom an in muh kuh in liye pac. Met liki kuht ac fahsr nuh met uh, nga kuh in welcome-i kowos nuh kwewa, ac met liki ma nuh kwewa kuht siyuck lah tuhkweni lasr uh. Nga kahsruh kuht tuhkweni, kuht tuhkweni pruhe. Kuloh ma luhlahp nuh sum Pahpah kuhlwacng ke pacl se pa inge ma kom sekuhnlah nuh sesr nuh kwewa in kuht tuhkweni ke kahs moul, kahs muhtahl lom, kahs lom suc kuh in moklelah, moklelah finohl suc kosrekuhtlac fin facl se inge. Luhlahlfongi suc kom yukwiyac in kuht nuh kwewa in kuh in ahkfahsrye kuhlwacnsap ma kom srihsrngi kuht in nuh kac. Ke pacl se inge nga puhsisacl in siyuck sum kom in nuhnak muhnahs ahknwacsnwacsye kuht nuh kwewa liki ma koluk, ma koluk ma kuht orwaclah ke pacl se inge ac ke pacl somlah. Kuht siyuck sum, O Leum God, tuh kom in kuh in ase Nguhn Muhtahl lom in wi kuht, kahsrwe kuht ke acn ma kuht oasr we uh, ke telecast lasr ohiyac kuh. Lwelah tuh Nguhn lom in kuh in orekmakihnyuck nuh ke fahkwack, fahkwack luhn kahs moul lom, kahs lom suc arulacna sacohklacna liki kol. Ma inge kuht sot nuh sum ac siyuck pac ke kaclos nuh kwewa suc ma tuhkuh tune in kuh wi kuht ke ekuh se inge. O Leum God, kom pa ma kunalos me uh, kahlye muhtuhn insiyaclos pac in kuh in wi pac ahkyohkye ke sharing kuh likes lalos. Kuloh ma luhlahp nuh sum, kuht tiac etuh ma met uh, tuh kuht etuh lah ma wowo muhkwena pa kom ahkolah kuht nuh kac. Kom ahkolah ma wowo nuh sesr, lwelah tuh kuht in kuh in eis kuht wot nuh sum, kom in orekmakihn kuht fal nuh ke luhngse lom. Weluhlos nuh kwewa suc ma oasr pac in ahsor, kuht tiacna muhlkuhnahloslac, ac kuht kaksakihn kom ma luhlahp lah kom weluhlos nuh ke pacl se inge. Kuh elos suc ma oasr in mas lalos, Pahpah kuhlwacng, kom in kuh in kahlwem lalos ac sang mislac wo lom nuh selos, mislac se ma facluh tiac kuh in sang nuh selos. Pa inge mwe siyuck lasr, kuht siyuck sum, ac ikacslah muhtuhn insiyacsr nuh ke kahs muhtahl lom. Ke inen Jisus Mwet Lahngo lasr kuht pruhe. Amen. Ac kuloh ma luhlahp, kuht ac fahsr nuh met. Sifilpac paing kowos nuh kwewa, nga ikacslah tuhkweni lasr uh, in kuh in paing kowos nuh kwewa in fahk kuloh kaksakihn God keiwos nuh kwewa ke moul lasr nuh kwewa. Kahsruh kuht, oacna ke nga ngihsre ke muhtwacwacack in telecast uh, kuht tuhkweni share-i telecast lasr uh in kuh in fahsrwelihk ke, nga lihksreni pac ahkkweye kom, kom in kuh in som nuh ke Kahs in Kol website lasr an. Kahs in Kol website lasr an, kowos fin etuh, oasr ke kahsinkol.com, www.kahsinkol.com, KAHS. Na acn se ingacn el kuh pac in, ke website lasr an, el ahkfahsrye pac telecast lasr uh, on live, oacpacna ke kuht oasr ke inge. Na, nga in oraclah pacna puhsren kuloh, nga oraclah pacna announcement lasr uh ke pacl se inge, oacna ke kowos etuh tari an, Kahs in Kol el founded sel tamuhlwel Sarla Tara, lihmukul se wiyuck, na el muhta based out of California. Na nga, Deacon Driscoll, Lay Minister Frank oasr fin acn Kent, Washington, Washington State. Pa kuht in muhta ma kuht oasr Seattle uh. Na kuht tuhkweni oasr inse inge, tuhsruhktuh tamuhlwel Sarla el oasr fin acn California, Ontario, California. Na kuht arulacna lihksreni na weluhl pac in kuh in ahkkweye kowos in kuh in wi kuht ke website se lasr ingacn, mweyen ma nuh kwewa ma kom enenuh uh, kom ac som nuh kac, acn se ingacn pa esrlon pa ingacn communication luhk kom uh. Pa ingacn acn se ma connect-i wi kom nuh kac, oacna sie kain in enenuh kuh kain in concern kuh oacna sie suggestions ma kowos luhngse kuht in kuh in consider an, pacna muhnahs wi kuht orekmakihn website se ingacn. Ma ma sasuc se inge na nga etuh muh el in the process ma tamuhlwel Sarla el orekmakihn inge na pa Roku channel se lasr ma Kahs in Kol ac tuh fah orekmakihn ke pacl na sa, it's coming soon. Nga luhlahlfongi muh el suhpwaclihk pac link tari nuh sin mwet ma interested in kuh in som oraclah elos in kuh in muhta liye ke TV nahtuhlos an. Smart TVs mihsenge elos, oacpacna Netflix ma, as far as I know, nga lohng srihsrihk, etuh srihsrihk luhk. Ma Roku channel se ingacn el oacpacna ke kom oasr Netflix, ke smart TV nuh tum an. So, finne pa ingacn ohiyac sacn, na kom ac kuh in muhta lohm sum an, kom liye pacna ke phone nuh tum an, oacna pacl nuh kwewa, tuhsruhktuh through that Roku channel. Na pa ingacn ma se ma nga etuh muh sasuc nuh sesr mihsenge ke Kahs in Kol. That is amazingly, kuht wi puhlakihn kuhlwacng luhn God in kuh in ahkkapye kuht, ahkyohkye kahs lal in fahsrwelihk ke inge uh. Other than that, kuloh kaksakihn God ke Kahs in Kol Facebook page lasr uh, oasr mwet ma wi kuht nuh mihsenge, srackna muhta kahsruh kuht in sruhk kais sie ahkuhtweyac ke kunohkohn. Na Tuesday ah, Friday, Thursday, Friday, tiacna tuyak, na nga liyelah Deaconess Evelyn el sruhkwack Friday, kuloh ma luhlahp Deaconess Evelyn. Monday, Tuesday, Wednesday, oacna ke nga fahk ke Tuesday ah. Monday tuyak sel Nikki Lonno, Tuesday tuyak sel Rina Levi, mwet luo ingacn tuhkuh fin acn Honolulu me. Na Wednesday tuhkuh Kosrae me sel Lay Minister Skipper Rita, kuloh ma luhlahp nuh sel ke oaru lal pac. Na Thursday Lay Minister Talenshu fin acn Reno, ac pacl na sal sruhkwack. Na Friday oacna ke nga fahk ah, Deaconess Evelyn. Muhtwacn ma enenuh kuh tuhlihk muhtwacn fuhsr ma enenuh kahsruh ke alu in Friday ma lasr sifacna, insewowo lasr kuh acn ma ikack alu an we, sikohsohk in kuh in srihke in contact-el Deaconess Evelyn kuh through Kahs in Kol kuht kuh in tahfwelah pac puhsrewos. Saturday kuloh ma luhlahp nuh sel Palik Sru Palik, nga luhlahlfongi muh el pa, oh, sislah ke el pa wik tari ah, kuh fin kuh pa wik inge. El tuh tuhkweni tuhkuh Sacramento me. Ahok, Sacramento. Kal Saturday pa ingacn, Sacnri, Deacon Driscoll el sruhkwack outline se tari, oasr ke Facebook page lasr an. Pa ingacn announcement luhk uh. Na fin acn sesr Seattle kuh acn sesr Kent, nga etuh muh oasr ma mokleyuck pac ohiyac kuh se inge koflah in som nuh kac ke srihpen nga oasr inse inge. Sun yac se ma pahpah Sam Obed el tuh misac ke yac tari ah, na sucu lal an ahkfuhlwactye moul lal an ke first anniversary lal pa inge. Yac se met ma el wacngihnlac luhkwelos. Pruhe lasr wi kowos, ahkkweye kowos nuh kwewa. Na wik tok ah, kowos fin soenna lohng, tuhlihk muhtwacn se wiyacsr ma pahnglah, Lucilla Simpson Abraham, ma suc viewing lal an pa ke lwen 13. Elos ac ikacslah in kucl se ingacn ke ao 7 nuh ke viewing an. Pa ingacn ma ma nga etuh ma oasr yohrohsr fin acn uh. Lwen luo tuhkuh, kuh lwen se tuhkuh, Saturday, lwen 15, Pian nahtuhl Deacon Pal, Deaconess Evelyn, ac Awo Maris nahtuhl Deaconess Maggie, Deacon Maris, elos ac orani tie their knots on Saturday. Pa ingacn wedding laltahl uh. Pa ingacn ma ma going on yohrohsr mihsenge ke wik inge lacna ke wik tok ah. Kuht luhn wi kuht nuh kwewa, na met liki na nga som in kuh in muhtwacwacack ke mwe lutlut lasr na ohiyac kuh. Nga luhngse use on soko, nga kom in tuhkweni lohng on soko ngan ma sel Margaret Astik Abraham fin acn Kosrae, Kuh luhn Pruhe. Wi ah. Na lal ke Kuh luhn Pruhe. Ma liye wolacna luhn God, kalmac sie lwen sasuc. Sip me luhngse lutu sasuc, sifilpac se finsrak nuh sel. Kuloh ma luhlahp ke on soko luhn Mekrik ingacn, na inge na nga kom ac som kuht in kuh in tilyang ke mwe lutlut lasr ohiyac uh. Kuloh kaksakihn God, kuloh nuh sin God ke kuht luhlahlfongi lah Nguhn Lal ac wi kuht ke kahs moul Lal. Mwe rit se lasr na ohiyac uh ingacn, sifac an pa Jerusalem kaiyuck ac moliyucklac. Jerusalem kaiyuck ac moliyucklac. Na Isaiah 29 fuhs 1 nuh ke 8. Na nga kom ac muhtwacwacack rit met liki na ngan kuh in fihliyac na outline se inge yohrohsr, kuh in kuh in sralek ma nga kom ac sramsramkihn mihsenge uh. Fuhs 1 nuh ke 4, el sramsramkihn lah, el fahkkihn lah, kuh sel Isaiah mwet pahluh, suc Leum God El sang nuh sel ma ingacn in kuh in fahkwacng nuh sin tuhlihk nuhtin Israel kuh tuhlihk nahtuhl in acn Jerusalem, fahk muh God El ac fah use ongaiyac nuh fin acn Jerusalem. Fuhs 1 nuh ke 4, na fuhs 5 lac nuh ke 8, el ac lihksreni na oacna opposite luhn ma se lacng an fuhs 1 nuh ke 4. 5 nuh ke 8, el focus yohk nuh ke mwet lokoalok lalos ma ac tuhkuh in kuhnausoloslac. Na Leum God El fahk muh mwet lokoalok lalos ingacn, mwet ma tuhkuh mweun elos ingacn, ac tuh fah ukuklac oacna kutkut. Pa ingacn ip luo ke mwe rit se lasr ohiyac uh inge. Kuht muhtwacwacack rit, sapta 29, Isaiah 29 fuhs 1. We nuh sin Jerusalem, loang luhn God. We nuh sin siti se David el ahktucktuck we, kowos in oruh na lwen in ahkfuhlwact ac kuhfa lowos uh. Tuhsruhktuh tukun yac se kuh luo, fuhs 2, na God El ac fah use ongaiyac nuh fin siti se pahngpahng loang luhn God. Ac fah oasr tuhng, tuhng tuhtahf, siti nohfohn sac ac fah oacna sie loang, aflah ke srah. Fuhs 3, God El ac kuhluhsyac siti sac, muhsahelah nien fan we, ac mweuni ke siska nuh kwewa. Na fuhs 4 an, Jerusalem el ac oacna sie nguhn, suc srihke in kahskahs ye fohk uh me, sie puhsra, kuhruhruh ye kutkut uh me. Pa ingacn fuhs 1 nuh ke 4. Na in puhlan pacl se inge, yohkwelihk na koluk luhn tuhlihk nuhtin Israel, kuh tuhlihk nuhtin God. Liye Jerusalem, el pa Leum God El sulaclah in siti muhtahl sel. Na tuhlihk nuhtin Israel ingacn pa Leum God El sulaclah muh, nga fah Leum God lowos ac kowos fah mwet luhk. Kuh kowos fah mwet luhk, ac nga fah Leum God lowos. Na oruh arlac oasr olwelah ma El orwaclah nuh selos, ma El ac fah weluhlos ne tok. Na ke ohiyac lalos ingacn tuhkuh ne elos pihlesrelahk muh tilac enenuh in tiac El pa God lalos. Ac mweyen fuhs 13, arlac ahkkahlwemye kahlwem lah meac se oruh Leum God El arlac na lihksreni na fuhlwelah, lwelah ongaiyac in tuhkuh nuh faclos uh. Ac riti fuhs 13. Leum El fahk, mwet inge fahk muh elos alu nuh sihk, ac kahs lalos wacngihn kalmeyac. Insiyaclos loeslac likiyuc, wacngihn srihpen alu lalos. Elos fahsr nuh ke masap ac akwuck ma oreklac nuh sin mwet, ma elos kaliyac muhkwena. Alu, worship lalos nuh sin Leum God ingacn kikiacp, pacna tuhkuh insiyaclos, elos enenuh alu ke insiyaclos ke nguhn ac pwacye. Wacngihnlac ahkfuhlwactyeyacn Leum God selos ke srihpen ohiyac ma elos oruh ingacn, oacna ke fuhs 10 fahk, ohiyac ma elos oruh ingacn ma na luhmahlah. Ma na elos pahlah se in alu nuh sel, orwaclah kihsac lalos, ahkfuhlwactye kais sie kuhfwen, kuhfa ma akwucki, ma Moses el akiyac nuh selos in fahsr kac. Ohiyac ingacn nuh kwewa, elos esamyac na, pa fahk ke fuhs 13 inge. Elos fahsr nuh ke masap ac akwuck ma oreklac sin mwet, ma elos kaliyac muhkwena. Oruh Leum God El tiacna insewowo selos kac, na pa srihpac se yohrohl suhpwacma Isaiah el kuh in fahk nuh selos muh wi nuh suwos. Acn se God El sulaclah. Acn se pahngpahng lohng luhn God. Lohng luhn God, el tuhkuh ke kahs Hebrew se pahngpahng Ariel. Ariel, kalmacn Ariel ke kahs English pa Lion of God. Na pacl se nga kom sramsramkihn sacn la uh, na nga kom ac ngwetlah liye, arulacna fokoko, enenuh nga kom in bold, nga kom in diligent, nga kom in determined, nga kom in arulacna ma nuh kwewa ma kuh ke kuh luhn God. Na siti se ingacn pahngpahng Lion of God kuh lohng luhn God. El tilac ekihn ke srihpen lohng luhn God, acn se suc ma ke puk mahtuh kuh puk lal Moses ingacn, acn se ingacn el pahngpahng muh lohng luhn God ingacn. Elos ekihn kuh luhman nuh ke acn se suc ma kihsac pwacye ingacn orek nuh sin God we. Acn se ma kuht oruh ohiyac nuh kwewa in ahkfuhlwactye Leum God we. Acn se ma kuht use ma nuh kwewa nuh sin Leum God we. Na ke ekihn lohng luhn God ingacn, elos tiacna oruh. Mweyen worship lalos ingacn, kuh ahkfalyeacn kuhfa lalos ingacn, pa oruh fahk muh, kowos in oruh na lwen in ahkfuhlwact ac kuhfa lowos uh, tuhsruhktuh tukun yac se kuh luo, Leum God El ac fah use ongaiyac nuh fin siti se pahngpahng lohng luhn God. A fuhs se emet ingacn fahk muh, wi nuh sin Jerusalem lohng luhn God. Fuhs 1 nuh ke 4 ahkkahlwemye warning se nuh sin tuhlihk nuhtin Israel ingacn, suc Isaiah el tuhkuh in ahkkahlwemye nuh selos, lah ke srihpen kikiacp in oruh lalos, kikiacp in alu lalos nuh sin God, wacngihn insiyaclos an, an na muhtuhn wi selos, alu lalos an, kuh fahkwack lalos, fahklah lalos ke kuh luhn God, kuh ke ma pwacye se luhn God inge. Wacngihn tiacna orekma nuh selos ke srihpen elos kikiacp in oruh. Orekma lalos ingacn kikiacp nohfohnna, mwe na luhmah, mwe na ohiyac, mwe na wiwi akwuck. Elos fahsr nuh ke ma ma elos esamyac kaliyac in oruh. Pa ingacn acn se ma Leum God El tiacna insewowo kac, tiacna tuhkuh insiyaclos. Ac kuht som nuh ke fuhs se ahklimekohsr ingacn fahlac. Mwe rit se inge el a warning followed by a promise. Mwe sensenkihn nuh selos, kuh ongaiyac nuh selos, na tuhkuh el fahkwack nuh selos olwelah luhn God. El ahkacsmakihnyelos ke olwelah luhn God. Jerusalem, muhtuhnfacl sac nuh kwewa suc mweuni kom, ac fah ukuklac oacna kutkut, ac un mwet mweun suhlallacl lalos fah sohklah oacna mah paho, in kihtin pacl na ke wacngihn motkoyac. Ma inge sikyak in kihtin pacl na ke elos tiac expect. Ke ma ma wacngihn motkoyac selos ma inge sikyak ac sikyak. Leum God kuhlacna, fuhs 6, Leum God kuhlacna El ac fah moli komlac ke kuh luhlahp luhn pahkah ac kusrusr. El ac fah suhpwacma puhlahl ac ngupac ac e na luhlahp. Na un mwet mweun luhn muhtuhnfacl suc mweuni siti se pahngpahng lohng luhn God fah wacngihnlac oacna sie mwemwe, oacna sie aruruma ke fong. Ac kuhfwen mwemweun ac kuhfwen sruasr nuh kwewa fah wacngihnlac. Muhtuhnfacl nuh kwewa ma toeni in mweuni Jerusalem ac fah oacna sie mwet masrinsral suc mwemwe muh el mongo, ac ke el nguhtwaclihk el srackna masrinsral. Kuh oacna sie mwet suc arulacna malo suc mwemwe muh el nihm kof, ac ke el nguhtwaclihk paholah kapinsralyac. Liye fuhs ekahsr tok ingacn nuh ke fuhs ekahsr met ingacn. Fuhs ekahsr met ingacn, Jerusalem el arulacna oacwalah, oacwalah acn na fuhlwact se sin Leum God. Leum God sifacna El sulaclah siti muhtahl se sel pa ingacn. Tuhsruhk meac fahk ke fuhs 4 ingacn? Jerusalem ac fah oacna sie nguhn suc srihke in kahskahs ke fohk uh me, sie puhsra kurohroraki kutkut uh me. Ke srihpen ongaiyac luhlahp ma ac fah puhtati faclos, wacngihn ma kom ac kuh in lohng sayen puhsra in tuhng. Na sesseslah ke tuhng, petsacelah na mwe luhngse. Petsacelah luhngse, mwe luhngse. Sesseslah ke srah. Afyucflac ke srah. Pa ingacn luhmweyacn Jerusalem se ma kuhnausyucklac ingacn. Ac tuh fah mwe ahsor yohk nuh selos, wacngihn ma elos kuh in oruh sahyacn tuhng, sahyacn tuhng pahng kahsruh. A liye, elos pa tuhlihk nuhtin God, suc Leum God El arulacna porongo pacl nuhkwewa. Tuhsruhktuh El fahklah ke fuhs 1 nuh ke 4 ingacn muh elos ac fah oacna sie nguhn, suc kahskahs ye fohk uh me. Ma sefanna kom lohng pa kuhruhrruriyacn puhsra an. Kom fin masrinsracllah na, kuhruhrur insiyacsr ah, kuht lohng. Kuhruhrur in masrinsracl. Na petsac nuh ke fahk se ingacn, Jerusalem ac fah oacna sie nguhn. Nguhn, ac tiac pac mwet, wacngihn pac, ac fah oacna sie ma wacngihn, suc srihke in kahskahs, tuhkuh ye fohk uh me, sie puhsra kuhruhrur ye kutkut uh me. Ye kutkut uh me, tuhkuh ye fohk uh me, ye kutkut uh me, el puhluhluhlahk na tuhkuh puhsra se ingacn, pwacyena ma kom kuh in lohng. A sie pacl ah, David, King David, pa ingacn iwen ahktucktuck lal uh. Leum God El fihliyac acn se ingacn, ke srihpen El sulaclah. Esam lah David, he is a man after God's heart. God sifacna El muh, he is a man after my own heart. Oruh El arlac favor el, ke srihpen el etuh lah auliyak, sa na tuhkuh nuh yohrohl in auliyak. Na El fihliyac inen Jerusalem, pa fuhs se met ingacn, David, acn David el ahktucktuck we. Pa ingacn sie acn pwengpweng, na ac sahflahiyacl, ac tuh fah liyeyuck oacna ma wacngihn suc puhsra tuhkuh ye fohk uh me, wacngihn ma kom lohng. Tuhsruhktuh, Leum God El nuhna oraclah olwelah lal ke mwet lal ac ke acn se ingacn tari. Jerusalem, muhtuhnfacl se nuhkwewa mweuni kom ac fah utucklac oacna kutkut, ukuklac oacna kutkut, kuh oacna mah paho. Leum God El ac fah tiac lwelah. El ac fah tiac lwelah kuhtanglah nuh selos suc tuhkuh in kuhnaoslah mwet lal ingacn. El muhkwena, Leum God sifacna, pa ac tuh fah kai mwet lal uh. Mwet lokoalok lalos ingacn fin tuhkuh in mweun elos, oacna ke el fahk ingacn, eng uh ac fah uklah mwet ingacn oacna kutkut uh. Mwet suhlallacl lalos ingacn ac fah sohkwelihk oacna mah paho. Elos ac tiac liye sahflahiyacn ma elos finsrak nuh kac an. Elos fin tuhkuh in kuhnaoslah mwet lal ingacn, Leum God El ac tiac lwelah. El lwelah elos in tuhkuh mweun elos, tuhsruhktuh El ac tiac lwelah nuh selos in kuhtangaloslah. El ac tuh fah tuyak laenuhlos. Leum God Kuhlacna El ac fah molikomlac ke kuh luhlahp, pahkah, ac kusrusr. El ac fah suhpwacma puhlahl, eng upac, e na luhlahp. Ma ingacn nuhkwewa, ke Isaiah el sramsram ingacn, Isaiah el luhma ma ingacn nuh ke mwet mweun luhn Assyria ma tuhkuh in kuhnaoslah acn Jerusalem. Elos ac ma tuhkuh in kuhnaoseloslac. Na Isaiah el sramsramkihn mwet ingacn lah pa ingacn ma ac tuh fah sikyak nuh sin mwet lokoalok luhn Jerusalem ingacn, mwet lokoalok luhn tuhlihk nahtuhl ingacn, mwet lokoalok luhn mwet lal ingacn. Esam lah El fahk muh kom ac fah mwet luhk, ac nga ac fah Leum God lom. Na El srackna sruokyac olwelah se lal ingacn. Na un mwet mweun nuhkwewa ma tuhkuh in laenuhlos ingacn, oacna ke fuhs 5 fahk ingacn, ac fah ukuklac oacna kutkut ac mah paholah ma, e, pahkah, kusrusr. Ma ingacn nuhkwewa ac tuh fah wacngihnyeloslac. Fuhs 8 el fahk muh muhtuhnfacl nuhkwewa ma toeni in mweuni Jerusalem ac fah oacna sie mwet masrinsracl mwemwe muh el mongo, el srackna masrinsracl, kuh mwet malu se ma mwemwe muh el malu in nihm kof, in acsmaklac tuh na srackna paholah kapihn srolyac. Kalmeyac pa ac tuh fah wacngihn, ac tiac sikyak. Ma elos nuhnkuh muh ac sikyak ingacn, ma elos tuhkuh in oraclah fin acn Jerusalem ingacn, Leum God El ac sifacna tuyak laenuhlos. El ac suhpwacma natural causes kuh natural eng, pahkah, ma na ke kuh lal sifacna ac fah kuhnaoslah mwet mweun kuh mwet lokoalok lalos ingacn. Na oruh nuhnak insefuhlwact lalos ma nuhnkuh muh elos ac tuhkuh tuh eislah acn se ingacn, onwelah mwet ingacn. Ac tuh fah oacna sie mwemwe ma mwet se ingacn nuhnkuh muh el mongoi, el mwemwe, masrinsracl, nuhnkuh muh el mongoi, acsmaklac tuh na el tiacna. Ac tuh sikyak ke nuhnak lal an, a tiacna, el acsmaklac tuh na wacngihn. Ma ingacn nuhkwewa ac tuh fah oacna sie mwemwe ma wi pacna eng uh ukuklac. Ac tuh fah oacna sie mwemwe ma oacna kuhlahsr se ma ukuklac. Wacngihn ma ingacn ac tuh fah sikyak. Leum God sifacna El ac fah laenuhlos, ahkfohsyelosyak. El ac sang elyah nuh selos, sang nuhnak ingacn nuh selos, elos in kuh in liye lah ac tiac sikyak. Nuhnak fuhlwact lalos ma tuhkuh in kuhnauslah mwet lal ingacn. El ac tuh fah tu fin, tu kuh, tu in kuh in lainuhlos ac protect-i mwet lal ingacn, oacna ke el olwelah ingacn. Na meac mwe lutlut se inge sruhmuhn nuh sihk kom, nga kom in etwaclah, kuh nga kom in eislah? A warning followed by a promise. Kahs luhn God ma tuhkuh in kai kuht kuh ahksuwohsye kuht uh, el ac oacna. Kaiyuck ma tuhkuh nuh fac uh, ac sikyak. God el fin fahk muh nga kom fin tiac ahkos ma el fahk uh, fin nga kom tiac ahkos na el ac kuhnauskuhtlac, na el ac oruh oacna, ac sikyak. Fin nga kom kikiacp in alu nuh sel, kuhlwacnsap nuh sel, fin nga kom sifacna kikiacp in oruh ma inge, el etuh, el akihlen, el ac kuhnauskuhtlac. Tiac mwet lokoalok lasr uh pa ac kuhnauskuhtlac, mweyen el olwelah muh el ac fah wi kuht, el ac fah tiac siskuhtlac. I will never leave you nor forsake you. I will never leave you nor forsake you. Nga kom fin tiac ahkos Leum God, na el ac lwelah ma upac uh in tuhkuh kuhtangkuhtlac. El ac lwelah, mweyen pa ingacn kaiyuck lal uh, pa ingacn ma fahk ke kahs lal uh. Nga kom fin tiac ahkos, Deuteronomy, blessings kuh curses. Kuht fin tiac ahkos, na kuht ac eis nohfohn curses an. Kuht fin ahkos, na kuht ac eis nohfohn blessings an. Kahs lal ingacn ac tiac tahfonglac. Pa fuhs se nuh ke ahkosr tuhkuh in ahkkahlwemye. Kahs lal ingacn oacna na, na pa na ingacn. Nga kom fin tiac ahkos uh, kuht fin tiac oruh kuhlwacnsap lasr uh ke pwacye, ke insiyacsr pwacye nuh sin God, kuht fin oruh mwe na luhmah, kuht fin oruh mwe na ma na in mwet uh nuh liye kuht nuhnkuh muh pwacye, Leum God el etuh na insiyacsr, el etuh na kikiacp. Na el ac punish-i kom fal nuh kac. El ac kaiyuck kom fal nuh kac. Tuhsruhktuh, ke olwelah lal muh, I will never leave you or forsake you, nor forsake you, kuh kom mwet luhk, nga God lom, el ac God lasr ne tok. Na oruh mwet uh, mwet lokoalok uh, fin tuhkuh in srihke in kuhnauslah mwet luhn God. Leum God el fahk muh etuh fah ukuklac oacna kutkut uh, kuh mwet suhlallacl uh fin suhlallacl mwet lal, mwet luhn God. Tuhlihk nahtuhl, kuh acn ma el sulaclah, ma muhtahl lal. Ma ingacn nuh kwewa, etuh fah ahktonongyeyucklac. Ukuklac oacna ma wacngihn, ukuklac oacna kutkut, kuh soklah oacna ma paho, kuh etuh fah muhsahllah, kuhnausyucklac ke eng, pahkah, kusrusr. Read, ma kuht riti inge ac sihk in moul lasr. Leum God kuhlwacna el ac fah moli komlac ke kuh luhlahp luhn pahkah, kusrusr, suhpwacma puhlahl, eng upac, e na luhlahp. Ma inge nuh kwewa sihk fin facluh tari. Pahkah, kusrusr, puhlahl, eng, e, kuht fin srihke lihksreni nuhnkuh tuh na fal nuh ke pacl luhn se inge. Pa se ma yohk uh pa, nga kom in tiac oasr ke kaiyuck se ingacn, a kuht in oasr ke moliyucklac se ingacn. Liye mwe rit se ingacn, kuh sifac se lasr ingacn, fahk muh, Jerusalem kaiyuck ac moliyucklac. Jerusalem el siti muhtahl luhn God, ma nuhnak mwet luhn God. Na nga kom fin oasr ke u se ma Leum God el sulaclah in mwet lal ingacn, fin nga kom tiac ahkos, nga kom fin tiac pwacye nuh sel, na nga kom ac puhla kaiyuck. Nga kom fin srackna muhtana ke olwelah luhk kom nuh sel muh, kuht ac pwacye nuh sel, kuht ac kuhlwacnsuhpwacl ke pwacye, kuht ac alu nuh sel ke nguhn ac pwacye, na el ac moli kuhtlac liki ma upac nuh kwewa. El ac moli kuhtlac liki ma ma listed ke ingacn. Kahs lal uh tiac kuh in tahfonglac. Leum God kuhlwacna el ac fah moli komlac ke kuh luhlahp luhn pahkah ac kusrusr. El ac fah suhpwacma puhlahl, eng upac, e na luhlahp, in kuhnauslah mwet lokoalok luhk kom uh. Mwe lutlut uh lah yohk. Lwelah life luhk kom uh in tiac oacna mwemwe se ma kuht mwemwe muh kuht pa inge uh, kuht acsmaklac tuh tiac. Lwelah moul luhk kom uh in tiac oacna kuhlahs se ma tuhkuh na muh ukuklac, wacngihnlac. Nga kom enenuh in moulkihn ma pwacye luhn God, moulkihn na pwacye kuh luhn God, etuh lah meac nga kom tu fin kahs luhn God, na el ac wi kuht. El ac orekmakihn kuht nuh ke ohiyac na usrnguck lal. Lwelah kahs lal in oan in nga kom, nguhn lal in ahkyohkye nuh sihk kom, kuht nuh kwewa in tuhkweni kac. Kuht nuh kwewa in tuhkweni fahsr nuh met, tiac fahsr nuh tok. Tuhkweni fahsr nuh met, oruh ma pwacye muhkwena, ma suwohs muhkwena. Mwe lutlut se inge kahs luhn Isaiah nuh sin tuhlihk nuhtin God pa, tuhlihk nuhtin Israel in lwen yohsac. Ma pacna sihk kom mihsenge. Nga kom fin tiac ahkos, nga kom fin kikiacp in alu, nga kom fin tiac alu nuh sin God ke nguhn ac pwacye, nga kom fin tiac moulkihn luhngse luhn God, na el ac kaiyuck wi kom, ongaiyac tuh fah tuhkuh nuh sihk kom. Nga kom fin muhtana ke olwelah luhk kom nuh sel muh nga kom ac pwacye nuh sel, nga kom ac alu nuh sel ke nguhn ac pwacye, nga kom ac moulkihn luhngse luhn God, na el ac moli kuhtlac liki ongaiyac luhlahp. El ac moli kuhtlac liki mwet lokoalok lasr. Kuloh nuh sin God ke kahs lal, pa inge ma ma oasr yuruk ngan share nuh sesr nuh kwewa mihsenge uh. Nga akihlen lah oasr mwet tuhkuh kahs lah na oruh nga sroacng nuh ke ngan kuh in akihlen kom. Deaconess Sulita, kuloh ma luhlahp kahs. Enenuh in eis met liki som alu in Friday, amen. Kuloh kaksakihn God ke Deaconess. Tamai Ansikra, kuloh ma luhlahp, ekuh wo nuh sin mwet nuh kwewa, ekuh wo pac nuh sum. Irene Cherry, mwe rit ke 52. Irene, kom fin enenuh mwe rit sacn pa inge. Pacl na wo fah tuhkuh pa sifacn. Sifacn ke Sacnri pa ingacn. Sifac nuh ke, sifac luhlahp se ke wik nohfohn se ingacn pa kahskahs ke ma pwacye nuh sin mwet fuhlwact. Sislah Luke, ac sang finsrak nuh ke pacl fahsruh. Sifac fahk, Sacnri uh, mwe rit nuh ke Sacnri uh, sifac luhlahp, ac sang finsrak nuh ke pacl fahsruh. Sifacn ke Sacnri, pacl na wo fah tuhkuh, Isaiah 29:13 nuh ke 24. Text nuh ke Sacnri uh pa inge, fuhs 24 ingacn. Pa ingacn Irene, fin pwacye pa ingacn enenuh lom uh, kuloh nuh sin God ke kom wi kuht uh. Kim, Nina, Charlie, ekuh wo ac kuloh kaksakihn God ke mwe luti na kahlwem tuhkuh sum me. Kuloh ma luhlahp Kim. Kuloh kaksakihn God ke puhsisacl lom. Arlac tuhkuh sulpac ahkkweye kuht ke moul lasr mihsenge, ac sifilpacna engan ac kol kuht ke kahs luhn God. Amen. Kuloh nuh sin God. June Telsin el fahk muh amen. Kuloh June, Lay Minister June, Sislah Luke. Luhng lasr nuh fin acn Lanai, Kamawi. Lanai. TKT Iso. TKT Iso. Amen. Kuloh ke oasr lom an. Deacon Isyul, kuloh ma luhlahp. Amen na amen, Kim. COVID-19, yeah. Leum God in kuh in moliyuclac kom liki pac COVID-19. Amen. Kaksakihn God. Ninac Sruwe, hai Ninac Sruwe, kuloh Deaconess ke ahkuhtweyac lom ac ahkkweye kom nuh sesr, ahkkweye lom nuh sesr nuh kwewa. Kuloh ma luhlahp Ninac Sruwe, kuloh ke kom tuhkuh yuruk an. Siro, kuloh Deaconess, arlac ahkkweye kuht mwe luti na muhtahl ah, kuloh nuh sin God, kuloh nuh sin God pac Kim, kuloh ma luhlahp nuh suwos pac. Kowos etuh, kaksakihn God. Sherlyn Nota, kuloh ma luhlahp ke kom oasr pac mihsenge, kuloh nuh sin God ke kahs wolacna sulpac moul wi lohng ohiyac kuh. Amen, amen. Tasr Abner Thompson, kuloh ke kahs wolacna, ngan wi lutlut kac. Kaksakihn God, kom tiac liye, moul lasr uh, kuht tiac etuh. Carly, you take care of yourself. Nga liye testimony se lom ke status se lom ah. Kuloh nuh sin God ke Lay Minister Frank el pahngon womyak tuh na pacl na kom download, pa ngan kuht orekma lasr luhn God uh. Suc el use kuht in kuh in sensitive nuh ke ma ma Nguhn mokle kuht nuh kac. Ahkkweye kom, kuht ac fah sramsram, God luhn wi kom pac. Moul lasr fin facl se inge uh. Tomorrow is not a promise. Nga kom ma na fihsracsr in muhta fahk, tomorrow is not promised. Tuhsruhk lihksreni srihke lihksreni nuhnkuh. Minit se fahsruh inge nga kom tiac etuh lah nga kom oraclah nuh kac. Oruh kuloh nuh sin God lah oasr pacl se luhk kom mihsenge ke Friday se inge nga kom in kuh in share ke kahs luhn God. Meac suhnakihn, meac suhnakihn in pa inge ma nga kom kahfofo lah nuh kac uh. Ahkkweye kowos nuh kwewa, kuloh ma luhlahp, God luhn wi kowos. Nga fahfahlac in kaliyac pac program se lasr inge kuh telecast lasr ohiyac kuh pa inge. Kuht arlac enenuh pruhe lowos, kuht enenuh na pwacye pruhe luhn mwet nuh kwewa. Na kuht tiacna tui pac ke pruhe, pruhe keiwos nuh kwewa. Kuloh ma luhlahp. Asmalin, lwen wo, ekuh wo, pwacyena pwacye, kuloh, kaksakihn God. Arlac ma Asmal wi pac insese ke fahk se muh kuht tiac etuh moul lasr. Kaksakihn God, kuloh nuh sin God ke pacl lasr uh, ac esam nga kom fin ahkos, alu nuh sin God ke nguhn ac pwacye, na El ac wi kuht, na wi kuht. Kuht fin tiac, na muh kuht ac muhtwacwacack liye ongaiyac. God El lwelah ongaiyac inge in tuhkuh remind-i kom, kuht in esamwack lah, kuht in nohk ten puhsisacl lah in esamwack lah Leum God muhkwena mwe finsrak se lasr. Kuloh ma luhlahp ke kahs muhtahl lal. Nga inge kuh in kaliyac, kuloh nuh sin God ke ma nuh kwewa, met liki nga use on soko inge, in kuh in ahksahfye kuht lah ohiyac kuh. Sislah koluk, nga srackna enenuh ngan upload kuh download kuhtuh on ma sasuc inge. Tuh on soko inge nga luhngse, oruh nga luhngse sritacl uh pac. Wiyuck ah. Kuloh ma luhlahp, arlac kahto pac ending se laltahl ingacn. Nga muh liti ac pa ingacn, na nga sislah tu nga nikihn na se tuhlihk muhtwacn na kahto se pac weluhl ingacn. Nuhnak muhnahs, fahk kowos suhmuhslah ma ngan etwaclah. Kal kuht ac som nuh ke sahflahiyac pa inge, in kaliyac ke kihsen kuloh, kihsen kaksak, ke ma Leum God El oruh nuh ke moul lasr nuh kwewa. Kuloh nuh sin God ke elos kom me kom wi, wi ke kahs luhn God mihsenge uh. Nga ahkolah ngan pruhe pa inge ahksahfye, nuhnak muhnahs wi kuht tuhkweni pruhe, ahksahfyelah tuhkweni lasr uh. Kuht tuhkweni pruhe. Kuloh ma luhlahp Pahpah, kuloh ma luhlahp Jisus, kuloh ma luhlahp Nguhn Muhtahl lom, ke kuht puhlakihn mihs nuh ke sahflah. Kaksakihn kom yohk Pahpah kuhlwacng ke mwet ma wi kuht, viewers lasr nuh ke mwet ma engan in kuh in fihliyac puhsra pac inge. Puhsra elos suc elos fihliyac inge, muhtuhn pac elos arulacna yohk srihpac nuh sesr. Kuht enenuh pat on the back every time. Kom luhmwe kuhtlac, kom etuh kuht, kom etuh insiyacsr, kom etuh lah kuht moul in mwet. Kuloh ma luhlahp ke kom usaclos me, a ma kunalos me in wi kuht, ahkkweye kuht ke lwen se inge. Weluhlos sang enenuh lalos, oacna luhngse lom. Tiac kena lasr, kena lom. Wi pac mwet kawuck lasr, sucu lasr ma srackna ahsor, muhta in ahsor lalos. Weluhlos nuh kwewa, kuh elos suc ma srackna enenuh kom in ahkkweyeloslah. Ahkolah insiyaclos nuh ke ma ma kom ac fah ahkfahsrye in moul lalos. Wi sucu lasr nuh kwewa, wi kuht nuh kwewa ke fahsrwelihk lasr. Lwelah Nguhn lom in mokle insiyacsr nuh kwewa nuh ke ma pwacye lom muhkwena. Pruhe ohinge ke inen Jisus Mwet Lahngo lasr. Karihngihn kuht kahs in kol, ahkkweye kuht, ahkyohkye, ahkyohkye kuht nuh ye motom. All of your glory, none of ours. Kuht pruhe ohinge ke inen Jisus Mwet Lahngo lasr. Amen.